O Iisus del drom le 12-en. O Iisus kideas andăk than le 12-en, haj dinea len zuralimos haj autoritatea pă saură benga, haj te sastearen ăl nasfalimata. Haj dineas len drom te den duma saurănge anda o thagarimos le Devlesko, haj te sastearen le nasfalen. Phendea lenge: Ta na len kanč po drom, nič rovli, nič traistea, nič hamos, nič love, nič na len tumenca aver coale. Kana ăntrin andăk kher, te ačhon othe dži kana va telearena anda o gav kodova. Dar kana konik ni va primila tumen, te ănklen anda o gav kodova, haj te skuturin o prafo pa tumare părne, sar mărturia kontra lengi. On teleardes haj phirdes andăk gav and-aver gav, phenindos e vestea e lačhi, haj sasteardindos manušen ande fiosavo than. O Irod ni džanel so te pakeal anda o Iisus. O thagaro Irod ašundeas anda saură bukea kadala kaj kerdonas. Ni džangleas so te pakeal, kă aver phenenas kă uštilos o Ioan andal mule, aver kă sikadilos o Ilia, haj aver phenenas kă ănviosardeas ăk proroko andal purane. Haj o Irod phenelas: Me čhindem o šero le Ioanosko. Kon si kadava anda savo ašunau kadala bukea? Haj rodelas te dikhel les. O Iisus del hamos maj buten de 5000 manuš. Kana le apostoli arisailes, phende le Iisusoske sea so kerdesas. Ov lilea len pesa, haj gelos te aven korkoro pašăk foro kaj bučholas Betsaida. Ăl but manuš hakiardes e buki kadaja, haj geles pala leste. O Iisus primisardea len, delas lenge duma anda o thagarimos le Devlesko, haj sastearelas kolen kaj sas le nevoja sastarimaski. Dar kă pašolas e reat, ăl 12 geles leste haj phende leske: Muk le manušen te telearen, kaš te džan andel gava haj kăl khera, te roden kaj te han haj te soven, kă kate seam andăk than mulano. Dar o Iisus phendea lenge: Den len tume te han. Dar on phendes: Naj amen numa pandž marne haj dui mačhe. Kames te džas ame te kinas hamos anda sauro poporo kadava? Anda kodoja pužle les, kă sas kam 5000 murš. O Iisus phendea pe učeničenge: Čhun len te bešen tele, po 50 andăk than. Kadea i kerdes, čhute saurăn te bešen tele. O Iisus lileas ăl pandž marne, hal dui mačhe, dikhlea karing o čeri, haj naisardea le Devleske anda o hamos. Haj phaglea len, haj dinea len le učeničenge kaš te den le manušen. Hale sea haj čajliles, haj kides 12 košuri marnesa phago kaj ačhulos. O Petre phenel kă o Iisus i o Hristos. Andăk gjes, kana o Iisus rugilas pes korkoro, haj leske učeničea sas lesa, pužlea len: So phenen ăl manuš, kon sem me? On dine les anglal: Aver phenen kă san o Ioan o Bolitori, aver kă san o Ilia, aver kă ănviosardeas ăk proroko andal purane. Haj ov phendea lenge: Dar tume kon phenen kă sem? O Petre dineas anglal: O Hristoso le Devlesko. O Iisus phendea lenge, porunčisardea lenge zurales ta na phenen kanikaske buki kadaja. Haj maj phendeas: O Čhavo le manušesko trebul te suferil but, te avel dino rigate katar ăl phure, katar ăl maj bare le rašajenge, haj katar ăl sikaitorea le Krisake, te avel mudardo, haj te avel ănviome ande le trinengo gjes. So trebul te keres kana kames te džas pala o Iisus. Pala kodoja phendeas saurănge: Kana dăkoniva kamel te avel pala mande, te čhudel pes pestar, te lel pio trušul ande fiosao gjes, haj te avel pala mande. Kă orkon kamel te hastravel pi viaca, va hasarela lan. Dar orkon va hasarela pi viaca anda mande, va hastravela lan. Kă so folosil ăk manušeske te avel leski saură lumea, kana distrugil pes sau hasaol? Anda kodoja kă orkaske va avela leske ladžavo manca haj mără vorbendar, i mange, o Čhavo le manušesko, va avela mange ladžavo lesa, kana va avau ande mără slava, e slava le Dadeski haj le îngerengi sfinci. Čačes, čačes phenav tumenge kă si manuš kaj bešen kate, save ni va merena dži kana ni va dikhena o thagarimos le Devlesko. Trin učeničea dikhen e slava le Iisusoski. Kam kăl ohto gjes pă če phendeas kadala, o Iisus lileas pesa le Petres, le Ioanos haj le Iakovos, haj gelos po plaj te rugil pes. Ando timpo so rugilas pes, lesko muj dikhiolas aver felo, haj leske coale străučinas dă parne. Haj ita duj manuš denas duma lesa, o Moisea haj o Ilia. Sikadile sas ande slava haj denas duma anda lesko telearimos, savo trăbulas te kerdol pes ando Ierusalim. O Petre haj kola kaj sas lesa sovenas. Kana uštiles mišto, dikhles e slava le Isusoski haj le duje manušen, save bešenas anda ăk than lesa. Ando timpo so o Moisea haj o Ilia telearenas katar o Isus, o Petre phendea leske: Stăpâne, si mišto te avas kate. Te keras trin koverči, jekh anda tute, jekh anda Moisea haj jekh anda Ilia. Dar ni džanelas so phenel. Ando timpo so ov phenelas kadal bukea, avilos ăk noro haj kerdea lenge učeal. Ăl učeničea daraleas kana o noro muklea pes pă lende. Haj anda o noro ašundilos ăk glaso kaj phenelas: Kadava si muro čhavo, saves alosardem les, lestar te ašunen. Păče ašundineajlos o glaso kadava, o Isus ačhilos korkoro. Ăl učeničea anda ăl gesa kodola ačhiles haj ni phendes khanči khanikaske anda so dikhlesas. O Isus sastearel ăk čhaves bengajlo. Anda le dujengo ges, kana dine pes tele poa plaj, but manuš nklistes angla o Isus. Haj ita kă ăk manuš anda lende dinea muj: Sikaitorina, rugiv tut, dik kă muro čhavo, kă naj man aver čhave, numa kodova. Ita ăk duho avel haj astarel les, haj po than nčepol te zbărăl. O duho izdravel les zurales, dži kana kerel spuma ko muj, haj phares telearel lestar, păče mukhel les nkeardo. Rugisardem ke učeničen te nkalaven les, haj ni daštisajles. O Isus dineas anglal: O, bipakeamasko haj rimome sien, ăl manuš save train akanak. Kabor timpo trebul te maj bešav tumenca haj te avel ma răbdarea tumenca? An kate ke čhaves. Kana o čhavo avelas, o beng dinea les tele haj izdrajlas les zurales. Dar o Isus čertusardeas o duho nasul, sastardea le čhaves haj dinea les parpale kă lesko dad. Haj sea ačhiles uimime katar o barimos le Devlesko. O Isus pale del duma anda pio merimos. Kana sea uiminas pes anda sea so kerelas o Isus, ov phendeas pe učeničenge: Tume te ašunen mišto so phenav tumenge. O Čhavo le manušesko va avela dino anda ăl vas le manušenge. Dar ăl učeničea ni hakearenas ăl vorbe kadala. Sas garade anda lende, ka on ta na hakearen len. Haj daranas te pučen les so kamnos te phenel. Kon si o maj baro? Ăl učeničea începosajles te han pes maškar peste, kon anda lende si o maj baro. O Isus prindžandeas lengo gândo, lileas ăk cinorăs, čutea les te bešel paša leste haj phendea lenge: Kon primil ăk cinorăs sar kadava anda moro anav, man primil man. A kodova kaj primil ma man, primil kodoles kaj dinea man drom. Kadea kă kon si maj cino maškar tumende, sa kodova si maj baro. O Ioan dineas anglal: Raja barea, dikhleam ăk manuš savo nkalenas bengan anda kio anav. Haj phendeam leske ta na maj nkalavel, kă naj jekh amarestar. O Isus phendea leske: Na oprin les, kă kova savo naj tumari kontra si tumenca. O Isus sikavel le manušen po drom karing o Ierusalim. Ăk gav samariteanengo ni primil le Isusos. Kana pašilos o timpo anda savo sas te avel lilo ko čeri, o Isus hotărâsardea te džal ko Ierusalimo. Dineas drom angle nište sol, save geles haj intrisajles anda ăk gav le samariteanengo, kaš te keren pregătiri anda leste. Dar on ni primisarde les, kă o Isus džalas ko Ierusalimo. Leske učeničea, o Jakov haj o Ioan, kana dikhles kă naj primime, phendes: Raja, kames ame te porunčis te mukhel pes e jag anda o čeri haj te phabarel len? O Isus boldinealos haj čertusardea len. Haj telardeas anda aver gav. Naj ušuro te džas palo Isus. Kana sas po drom, ăk manuš phendea leske: Va džava pala tute orikaj va džasa. O Isus phendea leske: Le vulpen si le viziun, ha le čiriklean si le kujbur, dar le Čhaves le manušesko naj les kaj te čul pio šero. Avreske phendeas: Av pala mande. Dar ov phendeas: Raja, muk ma te džav anglal te prahov moră dades. Dar o Isus phendea leske: Muk le mulen te prahon pe mulen, dar tu dža haj phen le lumeake ando tagarimos le Devlesko. Ănkă jekh phendeas: Va džava pala tute, Raja, dar muk man maj anglal te lav mange ges lačho katar moră. O Isus phendea leske: Konik kaj čul o vas po plugo haj dikhel pala peste, naj gata ando tagarimos le Devlesko.